ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. يغفر الله لنا ولكم، وفقنا الله وإياكم إلى صراطه المستقيم. أما بعد، en yetti Allah Jawmiraawo ɓaŋgiiɗo bee mo'e muuɗum dow meeɗen, mo'e je en anndi bee je en anndaa, cuuɗiiɗum bee ɓanguɗum. En ummi nder njamuuji meeɗen, en ummi boo jotta ɗo nder diina men Islaama, diina ɓurduka diinaaji. Haa nder lewru boo ɓurdundu lebbi, haa nder suudu boo ɓurdundu suuɗi pat, wi'ete juulorde. Yo, ɗum pat man ɗum dow mo'e Jawmiraawo ɓaŋgiiɗo. Woɓɓe ɗon ɓe heɓaay ɗum fuu, deydey ko en limti ɗo pat ɓe keɓaay. Yo, kadi hannde boo ko laatata waaju men, to Allah hoddiri, en waajan ko laarani haala yiɗootirgo bee nafootirgo, e wanyootirgo bee torrootirgo. Yawwa, mo'ere, to laatake julɓe ɗon narri, ɗon yiɗootiri, ɗon nafootira, ko Allah waɗanta ɓe. Bee masiibo, to laatake yimɓe wanyootiri, koo boo ɗon sarrootira, oo sarra oo, oo sarra oo, kanjum boo masiibo may no Allah waɗanta ɓe. Kanjum waato laatata waaju men hannde boo. Yawwa, ngam Jawmiraawo wi'i: «كونوا إخوانا», latte on derɗiraaɓe. Yawwa, derɗiraagu diina ɗo ɓuran derɗiraagu dayngol. To, kadi Annabiijo صلى الله عليه وسلم o wi'i: «يشد بعضها بعضا». Waato muuminiijo bee muuminiijo «كالبنيان», ban mahol, «يشد بعضها بعضا». Waato jotta ɗo, yoga sukka yoga. Waato yoga sukka wurdere yoga. Bana brique ɓe ɗon maha ɗo, na a yi'i ɗo wara jooɗa maɓɓa ɗo, boo wara maɓɓa ɗo, ɗon maɓɓootira on haa warta, a yi'ataa wurdere. Loora karbita fahin, a heɓtataa toy brique heedi, toy keerol brique bee brique. To nonnon ɓe waɗiri banndol hakkunde julɓe no haandi wonira haa wiimo muuɗum haa ngeendam mum duniya. Yawwa. To, nden Seyɗan boo wi'i ka waɗataa, Seyɗan boo ɗon caka men. Ngel anndi mo'ere ko Jawmiraawo mo'ata narriiɓe. Ngel yiɗaa en narra. Ngel ɗon anndi boo masiibo sarru, koo boo kiita kalluka ka Allah hiitata torrootirɓe, koo boo torroowo. Kanjum waɗi a tawa, waato, koo toy luural ɓuri narral ɗuuɗugo. Yawwa, ɗawootirgo ɓuri nafootirgo ɗuuɗugo, ŋoyaneego ɓura yiɗaneego ɗuuɗugo. Galla Seyɗan nasti ɗo, Seyɗan anndi boo mo'ere man. To kadi enen boo ndikka en kirita. Haa a tawi jotta ɗo ŋoyaneego nasti, koo ɗawootirgo, to, ɗo ɗum kuugal Seyɗan. Nden narral ko waddi, luural waddataa haa hayruuji. Nden sarru boo ko waddata ɗuuɗi masin, en footaa heɓtugo keerol ko sarru waddata. Yo, kadi Annabiijo men صلى الله عليه وسلم o wi'i: «لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه». Kala gooto mooɗon fuu nuɗɗintaa, waato nuɗɗintaa ɗo, koo o nuɗɗini, Allah jaɓaay tawon. Sey noy? Sey to o yiɗani deerɗiiko julɗo ko o yiɗani hoore maako, o wayana deerɗiiko julɗo boo ko o wayani hoore maako, nden Allah yerda dow o julɗo dey. Ɗum a simtirta ɗo pat Allah jaɓaay tawon, sey to banni woni haa ma. A wayana mo ko a wayani hoore ma, a yiɗana mo, julɗo pat, ko a yiɗani hoore ma. Daga haa do'a, taata do'o «Allah yaafam» nonnon: Allah yaafam, yaafu saarooji am, yaafu kala julɗo Allah fuu. Allah hoynanam, hoynan kala julɗo Allah fuu, nii a wi'ata. To Allah hokkam, hokku kala julɗo Allah fuu, nii do'a men ma en umraa. Naa an ka hoore ma tan, hoore ma tan ɗo. A do'ana derɗiraaɓe julɓe fuu. To, laaru daga haa nder juulde meeɗen nii, haa attahiyaatu ɗo, to a wi'i: «السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين». Ay a du'ani jeyaaɓe Allah laaɓɓe pat, a torani ɓe. Du'a may boo yalan kala gerdaaɗo Allah mo maaydi bee yerdu Allah pat, attahiyaatu ma ɗo mo'ere may yalan ɗum. Haa annda, taata an ka jooɗa an tan hoore ma tan ɗo. To. Yo, e nonnon, haa ko laarani haala gondal meeɗen, Annabiijo Muhammadu صلى الله عليه وسلم o wi'i: «خير الناس من ينفع الناس، وشر الناس من يضر الناس». Annabiijo صلى الله عليه وسلم o wi'i, ɓurduɗo yimɓe pat hayru kam, ɓurɗo yimɓe pat nafugo yimɓe, ɓurduɗo nafuuda haa yimɓe, kanko latti ɓurduɗo daraja haa Allah. Nden ɓurduɗo hallugo haa Allah, mo ɓuri torrugo yimɓe. Waato mo ɓuri torrugo yimɓe pat, kanko boo torra maako ɓuran, ka Allah torrata mo ɓuran torra ka o torrata kala geddo Allah fuu. Ehe. To laarugo haa Annabiijo men Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam o wi: "Wa man shadda, shaddadahu Allah." Ko moye sattinani deerɗum julɗo, kanko bo Allah sattinan mo. Mo sannani julɗo pat, Allah sannanan mo saani maako. To a ɗo yiɗi Allah hoynana ma kala saani ma fuu, an bo hoynan deerɗa julɗo. Wa man fa'ala fu'ila, ka a waɗi goɗɗo on bo Allah wattama. To a hoynini deerɗa julɗo, Allah hoynana ma. To a sannani mo, Allah sannana ma. Tata a yi'a yaake feere Allah jarriba ma. Allah wartira haaje deerɗa julɗo haa nder neɓre ma, sey to a yerdi o humta. To a yerday, haaje ɗo o humtata. To Allah jarribi ma on. To laatake a goɗɗo Allah, sey a hoynana mo haaje maako ɗo humta be koyɗum. An bo a maɓɓiti hoore ma koyɗum on ɗo. Ko nde saani ma pat dow koyɗum, dow koyɗum, dow koyɗum. Haa diina ma be duniya ma, haa be jotta ɗo lahira ma pat Allah hoynana ma. Wa man shadda shaddadahu Allahu bo, ko moye sattinani deerɗum julɗo, Allah sattinan ɗum. Haaje maako warta haa bawɗe ma. Jotta kam, haaje nde o yiɗi ɗo sey to an on a yerdi. Yaake feere ni, Allah jarribitta ma. To a yerday haaje maako ɗo humtata, nden a sannana mo, o humtira dakker, to an bo dakker ka waɗi ma on ɗo haa foroy. Tum dakker, dakker, ko ɗume Allah hoynantama sam, dow saɗɗum feere ma heɓa, feere heɓatako sam. Saɗɗum diga waɗi ma on ɗo. Ngam Annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam o wi: "Irhamu man fil ardi wa yarhamukum man fis sama." Enɗe ko woni dow leddi, haa ko woni haa asama enɗa mon. Ko woni haa asama, Allah. Allah haa asama o woni. Allah ɗo haa asama on o woni. Be tindinooje pat holli Allah ɗo haa asama. Amma defte goɗɗe be jotta ɗo ɗariikaaji goɗɗi wi, tata wi'a Allah ɗo asama. Haa ɓuri Jawmiraawo men on yecci men o ɗo haa asama. Ittaqu rabbakum min fawqikum. Kule Jawmiraawo mooɗon gonɗo dow mooɗon ɗo. Aaya Alqur'aani on wi, a wara a waaba aaya, a hoosa deftere nde anndaaka sam, a wi'a a waabiran aaya Alqur'aani. A amintum man fis sama? A amintum man fis sama? Onon yeddooɓe Allah ɗo kam, on ɗo hooli mo woni haa asama ɗo na kam? Na Allah man na? Nden Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam bo, haa asama ma o yehi o jaɓani men juule, o naatay nder leddi. Haa asama on o jaɓani men juule wakkati jowi ɗo. Haa o dingi yeccugo ko o dingi yaalugo haa asama man. Asama jeeɗiɗo pat be annabo'en je o tawata, haa o yotti Jawmiraawo. Laam bo a wi tata a wi'a Allah ɗon dow. Walaa haa Allah ka, walaa haa o woni, ta tindinu mo haa kaja, walaa haa o woni. Walaa woni ka na tindinoore ɓuuɗaare na, walaa haa woni sam ɗum bilwa non non. No na tindinoore ɓuuɗaare. Woyde o ɗo yaha asama may kanko Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam be Jibriila, o ɗo fotta be malaa'ika'en bo ɗo dirta. Ujuneeje, ujuneeje. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam ƴami ɓe bo toy ɓe yahata, sey Jibriil alayhi salaatu wa salaam wi kamɓe fu ɓe ɗo yaha Allah on haa gal leddi ɗo. Wo heɓa tata a wi'a Allah ɗon haa dow. Law deftere nde wi non ɗo nde meere nde moy, no nde yotti haa Alqur'aani be hadiise, deftere nde wi banni man ɗo? Nde ɗo haɓana sottingo ko Allah e Nulaaɗo Allah tindini. Allah tindini o ɗo haa dow, Annabiijo tindini o ɗo haa dow. Kala jemmaare ragareere pat Allah jippa wara haa asama ko heedi be duniya. O ƴama: moy yiɗata amin min ngiɗa ɗum, moy rewata amin, moy tuubanta amin min njaafa ɗum, moy torata amin min hokka ɗum. Wallahi, Annabiijo mbi'a Allah jippa wara haa asamaaji heedi be duniya. Allah volwa kalimaaji tati haa kala ragare jemma fuu. Kanjum waɗi ɓe mbi'i, dengu ummugo ragare jemma a naafa, a rewa Allah. Yannde a fototi be bolle Allah je ƴamata ƴami tati ɗo, an ka a laami duniya be lahira. Ta wartu, jemmaare ma an ka pat je ɗo yiɗi tan ɗo. A lutta je duniya be lahira bo, a tora duniya, a tora lahira. To ka ɗo, en paami Allah ka gal dow woni. D'ailleurs ma kuuje marɗe daraja pat, ɗume ɓe tindini woni les leddi, ɗume huunde man? Kala kuuje marɗe daraja tedduɗe ɗe Allah teddini pat gal dow heedi. Ɗume on ɓe mbi woni haa les leddi illa yiite? Na defte man mbi sey yiite on Allah sigi gal les, yiite alahira. Ngam ɓe mbi kuuɗe jaɓanaaɓe, mo rewi Allah, Allah jaɓani ɗum dewal mum, ko bo mo juuli juulde mum wonde Allah jaɓi juulde man, ɓe efta ɓe yaara haa asama. Nde mara annoora nde ɓuura. Waato to nde yetti ni sey malaa'ika'en do'ana juuliiɗo nde. Ɓe maɓɓita dammugal asama haa nde yaha Illiyiina. Illiyiina ɗo, ton ɓe sigata dewal jaɓanaaɓe. Est-ce que ɓe mbi won ko ɓe ɗon siga haa les leddi ɗo illa yiite? Danki al'arsi haa dow, kursiwu haa dow, jaaɓi kempi haa dow, Baytil Ma'amuur haa dow. Huunde ko mari daraja pat gal dow ɓe tinndiniri dey. Lam mallum'en feere wi'a taa tinndina haa Allah woni. Allah tinndina haa o woni, taa mi tokkita mi wi'a haa ton o woni. Annabiijo boo wi'i totton o woni. Tan ni wonol Allah ɗo naa bana wonol tagle Allah. Tagdi Allah kam haa ndi woni ɗo, totton tan ndi yi'ata, totton ndi nanata, totton ndi mari bawɗe to ɗo man feere dey. Amma bawɗe Allah, o ɗon haa dow ɗo, bawɗe maako ɗon huuɓtini ko o tagi pat, walaa tagdi Allah heɓi non, sey kanko Allah man. Anndal maako ɗon fiiliti kala ko o tagi pat, asama bee leddi. Bawɗe maako ɗon fiiliti kala ko o tagi pat, asama bee leddi. Ni on wonol Allah ɗo, naa bana wonol men. Amma haa dow o woni kam, to a yiɗi a yerda, to a yiɗi a sala, Allah kam haa dow woni. To a ɗon waɗa do'a, accu waɗugo junngo nii le, waɗu nii le kadi, a hippa ngo nii le, ko waɗi a waɗanta nii? Allah kam ɗon haa dow. To a yiɗi a jaɓa, to a yiɗi a sala. Kanko ma on wi'i. Allah wi'i, annabiijo boo wi'i, Allah ɓuran ma anndugo zaati mum. Annabiijo boo ɓuran enen pat anndugo Allah. Nden o tinndini o ɗon haa dow. To. Yo, e non non. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'i: "Arhamu ma fil ardi wa yarhamukum ma fis sama." Woni ko enɗe ko woni haa dow leddi, haa ko woni haa asama enɗa mon. Ɗo fuu naa kalimawol hollugo Allah ɗon haa dow on na? Annabiijo boo huwa sadiqul masduqu. Nder goonga'en pat kanko ɓuri goongaaku, ndaa ko o wi'i. To. La yurhamu man la yarhamu. Kala mo enɗataa tagdi Allah pat, Allah tagoowo boo enɗataa ɗum. Seynde enɗam dow maaɗa ɗo, seynde enɗam Allah dow maaɗa ɗo ɓuran seynde enɗam ma haa dow tagle Allah, ay saatugo bee hulnugo. Allah on ni enɗaay ma kam, naa masiibo waɗi. To. Yo, e non non boo, wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: "Abgadu rijali inda Allahi ta'ala aladdul khisam." Worɓe ko Allah tagi woni dow duniya ɗo pat, walaa gorko mo Allah ɓuri tikkango ba jawmu jokkirli bee yimɓe. Tum problème bee yimɓe, keddiraaɓe pat welnataa, yimɓe pat o wolidataa bee muuɗum. Oo ɗo ɗo Allah ɓuri tikkango, jawmu jokkirli bee yimɓe. Yo. Kadi, ya derɗiraaɓe juulɓe, en annda zunuba ɗon je Allah yaafataa cam. Allah ɗon yaafa kefeero fuu. Kefeero bee saatugo keferaaku mum, meeɗaay juulugo, meeɗaay suumugo. Yannde o simtiri, o yerdi simtiraango ɗo, ko wi'i o ɓuran mo silmini mo fuu laaɓugo haa Allah. Ngal mo silmini mo ɗo tampataa zunubaaji je woni dow muuɗum, sinaa to Allah yaafi. Amma kanko ɗo, ba jotta wurti haa reedu daada maako. To o simtiri, fototiri, o maayi ni, o naati aljanna dow meere. O juulaay koo woore, o suumaay koo woore, o naati Islaama. Yaa yiiwu, koo o yiiwi, koo boo o yiiwaay, to o ɗon maayi ni, wallahi sey aljanna direct. O rewaay boo Allah koo. Laaru yaafuye Allah haa yotti. Amma hakke je Allah yaafataa ɗon, hakke tanaa. Hakke tanaa, ko goɗɗo toonyiri goɗɗo pat Allah yaafataa. Sey to a tefi yaafuye mo a toonyi ma. To kanko o yaafi ma, nden a lora a tefa yaafuye Allah tagɗo ma boo. Ngam Allah yiɗi en jooɗa jam. Nden Allah anndi woɓɓe boo yiɗaa jam. Allah yiɗi en jooɗa jam, o anndi woɓɓe boo yiɗaa jam, sey jaw. To ngam maajum, waato en annda nafootirgo kam ɓuran torrootirgo. Nafoowo ɓuran torroowo, derɗiraaɓe juulɓe. Laaru, hakke a annda, hakke tanaa Allah yaafataa. Ko laati hakke tanaa pat sey Allah sattina ɗum, feere kam haa yaha yotti keferaaku fuu, dalla hakke tanaa. Bana siiroowo, hawto anndal mum heɓa, masiibo feere heɓa goɗɗo, o kefeero mullaƙan, o ummataa nder yeɓre juulɓe yannde darngal. Ɗo pat hakke tanaa on waddi ɗum. Laaru haa annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam o wi'i: "Sahibu dayni maglulun fi qabrihi la yafukkuhu illa bi qada'i daynihi." O wi'i jawmu nyamaande, waato ɗon nder nyangada sey yannde nyamaande man yoɓaama. Ko moye mayi be nyamaande, o settako be nyangada sey yande to nyamaande man nde yoɓaama. E to nde yoɓaaka, ɗo bo o ɗon nder nyangada haa foroy. Nden ɓe wi'ay bo sey to nyamaande man yotti kaza, amma ngam kaza tan kam damay, ɗo bo ɓe wi'ay non. Sahibu am, sahibu dayni maglulun fi qabrihi la yafukkuhu illa bi qada'i daynihi. Annabiijo ɓurnaaɗo on wi non. Jawmu nyamaande. Yaake annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam o geeto, to goɗɗo maayi, ɓe ngiiwi mo, ɓe hasni mo, to ni Nulaaɗo Allah on juulata mo kam, Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam juulataa mo sey to ƴami: nyamaande walaa dow mayɗo mooɗon man na? Sey to ɓe wi walaa, nden annabiijo sallallahu alaihi wasallam juula. To ɓe wi nyamaande ɗon dow maako, sey Nulaaɗo Allah waylita wi'a: mi juulataako ma, nyamaande tokkata. Juule mo to on ngiɗi. Feere bo wolwata sam, o dilla. Ɓe wi sey haa nde diina Islaama tabiti, haa ɓe waɗi Baitul Mal, banki Baitul Mal, banki jotta ɗo, haa ɓe moftata ceede diina, ceede je ɓe wallitirta diina ɗon. Non kadi ɓaawo ɗon, annabiijo sallallahu alaihi wasallam, to ɓe wi nyamaande ɗon tokka mayɗo, o wiyata hoose haa Baitul Mal on wara on yoɓa law, lutta juulugo mo. Sey to ɓe hoosi ɓe wari ɓe yoɓi. Amma aran, yaake banki may walaa ɗo ka fu, o juulata ma sam ma. O waylita o dilla. O ƴamata o ɗon jeena na, o ƴamata o ɗon wujja na, malla o ɗon fewa na, ko o ɗon siira na, o ɗon wuyka na, pat ɗum kuugal yiite. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ƴamata. Walaa ko o ƴamata illa nyamaande. Kanjum kadi wi'ama, annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wi, ko moye hoosi jawdi goɗɗo dow anniya yoɓugo, Allah wallitan mo nga o yoɓa. Ko moye hoosi jawdi goɗɗo dow anniya nyaamugo, kanko bo yiite nyaaman mo tan. Haa ɗo ɗo difficulté ɗon. Woodi muskila ɗon haa ɗo, muskila ɗon. Feere goɗɗo yaha jaɓa jawdi nyamaande be anniya laaɓka tal dow o yoɓan, Allah bo laari anniya maako. Sey Jawmiraawo Ɓaŋgiiɗo be hinnuye mum waddana mo dalila no o yoɓra. Sey Seyɗan bo wara be sarru mum, wara wi'a, "Hey, an ko a yaawata yoɓugo mo jotta ɗo? Nda haaje ma kaza be kaza, est-ce que o andi a heɓi ceede man ma? Faɓɓay ma, o siwa hattugo ɗum ma tawon." Yaake may ɗo, haaje ma ɗum mbiya to a waɗay ɗum a maayan. A dilla a halka ceede go. Allah hokki ma nga a yoɓa, nga o yino anniya ma, Seyɗan wari faddi. Allah wadda feere, Seyɗan fadda. To sikki nde tati, walaa barlok ko waddata ngeme dow goɗɗo yotti nyamaande. Ngum ngan jotta kam. Oho. O fittita dabareeji ɗi o waɗa no o heɓa pat. Wakkati joy ɗo ni, to a ɗon yeeba wakkati, to a darni wakkati, Allah yaafi ko saali. Defte feere kam wi joɓe man ma walaa. An kam nde a tuubi, a meeta yeebugo wakkati ni, je saalino ma kam, Allah yaafi. Defte feere bo wi kay ndikka a yoɓa. Nyamaande goɗɗo ma a yoɓa, sakko nyamaande Allah. To ko Allah yaafi may bo, to laatake a yoɓi na a ɓeddi dewal ma, naane ma tuubuɗo ka na haandi no ɓedda dewal. Na non haandi, tuubuɗo ka pat ɓedda dewal mum. Yo, amma waato hakke goɗɗo to ɗon haa ma, Allah yaafata. Wakkati joy baasaaɗi ɗon, to a tuubi a acci yeebugo wakkati, Allah yaafan. Amma banda nyamaande goɗɗo haa dow ma, wallahi a tuuba Allah yaafata. Nyo'ore no, laaru no halliri. Hama annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam o wi, "Al-ghibatu ashaddu min az-zina." Qalu, "Kayfa ya Rasulallah?" Wa qala, "Ar-rajulu yazni summa yatubu fa yatubu Allahu alayhi. Wa amma sahibul ghibati fala yaghfira lahu hatta yaghfira sahibuhu." Ɓurɗo fewle Muhammadu sallallahu alaihi wasallam o wi nyo'ore ɓuran njeenu hallugo. Ɓe wi, "Noy non fahinta ya Nulaaɗo Allah am? An on wiino to goɗɗo njeeni kam, walaa geddal luttani mo saatungal ngal ɓuri hallugo je luttani mo illa keferaaku. To goɗɗo njeeni kam, sey keferaaku woni yeeso njeenu. Law ɗo bo a wi fahinta nyo'ore ɓuran njeenugo hallugo." O wi oho, to njeenoowo tuubi Allah yaafan ɗum. Amma nyo'oowo to o tuubi Allah yaafata mo. Nden njeenoowo je tuubata Allah yaafa mo, to o njeenay debbo goɗɗo dey. To o njeenay debbo goɗɗo, amma to debbo goɗɗo o njeeni kam, tuubu he'ata abadan, he'ata. Ɓe ɓoftan dewe ma, ɓe waagana mo yande darngal. Ɓe hoosa, malla bo to dewe man walaa bo, ɓe hoosa junubaaji maako je lebbi noy na, nde o yeddiranno Allah, wara ɓe waaga dow goɗɗo. O dilla haa nyangada man tan. To, na anndi bo haala debbo goɗɗo, na yaha wiya mi meemi debbo ma, useni yaafam kam, na yi haala may. Haala may na ka saɗi, saɗi. Mi metti debbo ma wayne ɗo, min fu mi mettino. Kadi mi yiɗi yaafuye, a yaafa mi. A yi'a goɗɗo tokka goɗɗo seede dey duuɓi, amma ɓe ɗo hoomnotira, ɓe ɗo jooɗa, ɓe ɗo jooɗida. A tawa ɓe ɗo dawrida, seede maako ɗo haa maako bo. Duuɓi o yoɓay. Amma bannda ɗo kam dey, to a meemi kam, o meetan hoomnotira, konngol bongol ka walaa. E kallungol kam, ko konngol kallungol ma e to hakkile heɓataako. To, e ɗo kam jeenooje Allah yaafata ɗum. Amma o yaafataa nyo'oowo, o ɗon jeenooje jeenay debbo goɗɗo dey, ko bo debbo jeenay be gorko goɗɗo. To, en hula Allah, en hula hakke tana, ya deerɗiraaɓe juulɓe. Nden bo nafugo tana bo mbarjaari may ɗuuɗi haa fanti. Nafugo tana, laaru no Jawmiraawo mantiri, Annabiijo sallallahu alaihi wasallam mantiri saahiiɗo, fanna nafugo tana man, saahiiɗo. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama: "As-sakhiyyu qaribun min Allahi, qaribun min al-jannati, qaribun min an-nasi, ba'idun min an-nar." Ni Annabiijo sallallahu alaihi wasallam o wi'i. O wi'i saahiiɗo, o ɓaddootirɗo be Allah, o ɓaddootirɗo be aljanna, o ɓaddootirɗo be himɓe, ko moye yiɗi saahiiɗo, nden o daayootirɗo be yiite alaahira. Laaru haala nafootirgo. No ɓe mbi'i solɗo bo, junngo ngang ngang mbi'a hayre ɗo. To, kanko bo Annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam o wi'i: "Al-bakhilu ba'idun min Allahi, ba'idun min al-jannati, ba'idun min an-nasi, qaribun min an-nar." Goɗɗo solɗo, waato ɗawɗo, woɓɓe feere wi'ata ɗawɗo, haa Fulfulde feere. Waato solɗo, o daayootirɗo be Allah, o daayootirɗo be aljanna, o daayootirɗo be himɓe. Ko moye yiɗaa solɗo, daga nder saare maako ma nganygu man artata, haa rewɓe maako be ɓikkoy maako. Haa jinga naɓɓe mo may ni, kamɓe on ma artata maygo mo, haa nganygu may vurta haa yaasi. Nden o ɓaddootirɗo be yiite alaahira. Haa ma ɓe mbi'i as-sakhiyyu, waato al-bakhilu aduwwullahi walau kana abidan. Ni Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi'i. Goɗɗo solɗo, o konneejo Allah, ko o laati o dewoowo Allah bo, o konneejo Allah. A tawa mo ndaa dewal kam, nde a wari pat a tawa ɗo rewa, naafan, janngan, tasban. Nde a wari pat nde a tawata mo, amma huunde to naati mo, juuɗe mbi'a hayre. O konneejo Allah. Oho, o konneejo Allah be dewe maako may pat. So wi'i: "Ash-shabbu sakhiyyu, asimun, ahabbu inda Allahi ta'ala min abidin bakhilin." Babal feere bo e wi'i suka saahiiɗo geddo Allah, suka saahiiɗo geddo Allah, amma saahu ka waane. Waato, kanko Allah ɓuri yiɗgo dow jotta ɗo dewoowo Allah solɗo. Suka saahiiɗo. Amma ta on nana banni, ɗo kam saahan henan dey, heyi. Ta wi'a malama dikko wi'i ma, to a ɗo saaha kam a suka, ko a njeeni damay. Min kam mi wi'ay, amma ndaa no ɓe wiiri ka. Suka saahiiɗo geddo Allah on, Allah ɓuri yiɗgo, be ninta dewoowo solɗo. To ɗo fanna faddugo, mo e Jawmiraawo on na, haɗa talaka'en, haɗa jotta ɗo hokketeeɓe, on Allah hiitiri mo, nana o jaɓti ɓe go, nana kamɓe hokki mo, nden o sali hokkitugo ɓe go. Allah hokki mo. To, kadi ngam maajum, en laata en nafooɓe, taa en laata en torrooɓe. En laata en ɗon yiɗootiri, taa laata en ɗon wanyootiri. Laare jotta ɗo soobiraaɓe ngam diina. Kamɓe ka Allah hokka ɓe koromje kaŋŋeeri, narruɓe haa dow diina. Allah hokka ɓe koromje kaŋŋeeri, ɓe jooɗa haa les danki Allah arsu, ɓe nanataa ko wulugo naange. Ɓe reena haa to Allah timmini hiitugo tagɗo, ɓe dilla aljanna tan. To, e noye waɗata soobiraaɓe dow ngeddu Allah bo? Soobiraaɓe dow ngeddu Allah. Hannde bo haa toy worɓe boɗɓe woni kam? To a yejjiti wayne en ɗo na, a goonga bo de, en dillu ton. Ɗon vallotira haa no yeddira Allah. Nyannde darngal ɓe dara yeeso Allah, ɓe ɗo naalootira: Allah naale, itte barka, a fuɗi, Allah naale. Naa on wi'i mi waɗa kaza na, wakkati ma an on wi'a min on wi'i ma, lallay. To, min ɗo jokkira. Allah wi'a fawe, fat yaare yiite. Fala takhtasimu ladayya. Fa antum qaddamtu, noy aaya man. Waato taata jokkire haa yeeso, onon on handini ɗum hoore mon, onon huuwani ɗum hoore mon. Hoose dillire yiite. Soobiraaɓe geddal, tammi naalootirgo haa yeeso Allah. Sobiraaɓe dewal bo, ɗo fali kosɗe ni haa dow korom, haa falindiri kosɗe, haa koromje kaŋgeeri. Ɓe yewta nder hoolaare. Maru soobaajo kulo Allah. Daawi soobaajo geddo Allah, o ɓuran Seyɗan hallugo. Soobaajo geddo Allah, o artan Seyɗan halkugo goɗɗo. Ngam to o ɗo volda gite ma ɗo yi'a mo, on lora on sakotira. Nofuru ma bo ɗo nana volde maako. Seyɗan a meeɗi nanugo volde um na? A meeɗi yi'go Seyɗan? Moy, moy? Yo to goɗɗo haa nder men ɗo wi min kam meeɗi yi'go Seyɗan na, sey ɗaccita kombi maako ɗum. Ay, o ɗo, o yamɗay. To, kadi ngam maajum, en habda en nafotira ya derɗiraaɓe julɓe. Ta en jaɓa torrotirgo. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Wa man at'ama ja'i'an at'amahu Allahu min simaril janna." Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam o wi, ko moy on nyamni beelaaɗo, Allah bo waɗi alkawal nyamnan mo ɓendorlaaji aljanna, leɗɗe ɓenduɗe haa nder aljanna. Ay, a hokki mo ko timmata, Allah bo yoɓi ma ko timmata na? Ɓendorlaaji aljanna ɗo nan samata haa duniya. Holli a hokki mo je o nyaamata hande, jango man warta ɗum haaje ɓaawo suudu tan, Allah bo ya nyamna ma nyamdu je re'ata haa foroy. En waawa sadaka, en waawa en elta hoore ɗon be saahuji, be sadakaaji. Nden sonɗo kam o semti ma o annda, o semtuɗo. Jotta goɗɗo wari sinkeji ma laru mum, a woodi bo bawɗe, a sali. Deydey laru je o sinkani ma ɗo, na na ko danya fu a no ɗo humta laru maako. Ko danya, o be laruji. Law sey ɗo on wari o ƴami ma, a sali. Nden ngam a sali may bo, waato lattata kam ka o ɗon manki haa laru may haa abada haa o maaya kam. Allah humtanan mo haa yeeso. Jotta goɗɗo wari wi ma mi waali mi nyaamay. A ɗo mari bo a sali hokkugo mo, ngam may sey a nana wayne weelo mbari ɗum, ɓe yaari ɗum gidan mutuwa na, nga a hokkay mo ɗo. Nga a sali hokkugo mo ɗo, sey weelo mbara mo, ɓe yaha ɓe ira mo na? E nden bo daga o ƴamay ma fu a non ɗon no hokka mo na? Law to a hokkay mo, weelo mbaran mo na? Illa a non a waɗani hoore ma tan. E nde a ɗawi mo bo a ɗawi hoore ma. To a hokki mo bo, ɓe mbi ɓe hokkete nyamduuji aljanna. Ɓiɓɓe leɗɗe ɗe aljanna on Allah nyamnata ma. Haa nder aljanna dey, a heɓi ko timmata. Kanjum kadi wi'ama ko ndeye on, a wari a tawi ɓe ɗo torra derɗa julɗo, sey a ɗoyli a faalay. Da to a naatino ka bo a ittanan mo ɗo torra ɗo, a wallitan mo dow bawɗe Allah. Sey a ɗoyde, mi naatay karambani, mbarindire to, onon andi. Na an wi ɓe hoppa mo, na an wi ɓe torra mo, na an on waɗi complot may. Amma wallahi yande darngal, sey to ɓe torri ma dow ko'e tagle. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam on wi non. Mo tawi ɓe ɗo torra derɗum julɗo, nden o ɗoyli, o faalay, o dilli. Ɓe tammi torrugo mo yande darngal haa dow ko'e tagle, malaa'ika'en, haa yeeso Allah. En wallindira. Ko tawi derɗa julɗo fuu ba to tawi ma an man. Yowwa, ta a yi'a ko ɓikkoy pepetel feere ɗo tappa feere, a wara a wogga sala, feere holla feere sembe ɗo kota, an bo a wara a sala. Ta jaɓu non. Sendu ɓe, a furkita tappooɗo ba a tappan. A hisna mo. An bo Allah hisnete ko ɓurata ko a hisni ɓinngel ɗo. Kanjum watta en ngiɗotira ɗo. Ko a waɗani derɗa julɗo fuu, ɓura may on Allah waɗanta ma haa hayruuji. Nden ko a waɗi derɗa julɗo haa huunde hallunde pat, gaɗa may on Allah waatitinta ma. Je Allah ɗo ɓura je ma. To haa hayru, to haa sarru. To haa wallitugo ma, ko Allah walliti ma ɓura ko a wallitir derɗa julɗo. To haa sarru bo, ko a torriri mo pat, torra ka Allah torrata ma ɓuran je maako ɗo nde 1000. Je maaɗa je a torri mo ɗo. Allah wawna en nafotirgo ya derɗiraaɓe julɓe. Laaru haa Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam o wi, ko moye faddani derɗum julɗo neɗɗaaku muuɗum, Allah bo faddanan mo wulugo yiite jahannama yande darngal. Je ma be je maako to ɓuri. Haa ɓe nyaama mo neɗɗaaku a haɗi be bawɗe ma. Nden yiite kulninge alaahira ɗo on Allah faddanta ma dalila a faddani mo ko torrata mo. An ka nga a faddani mo ɗo, ɗa ko yaa ɓe tarta ma haa yeeso, ɓe yaa ɓe torra mo fay ɓaawo ɗon. Amma fu deydey tan je a faddani mo ɗo kam, Allah waɗi alkawal faddante yiite jahannama, Allah rimɗini ma haa yiite. Nde rimɗini ma haa yiite bo, sey ɗume? Sey aljanna. Ko moye wostani derɗum julɗo gonɗi mum haa duniya ɗo, Annabiijo on wi, Allah bo wostante gonɗi ma yande darngal. Ko moye ittani derɗum julɗo mone mum haa duniya, Allah ittante mone yande darngal. A monnataako yande darngal. A wiyata da to mi anndino. Allah hisnete. To en yiɗotira, ya derɗiraaɓe julɓe. Laaru haala keddal ɗo. Hakke, a annda hakke ta'ana Allah yaafata, haala man saati dey, haala keddu. Allahu akbar. Pat bo ɗum hakke ta'ana man. Fa ahsin mujawarata man jawaraka takun musliman. Wo'in keddal ma be keddu ma heɓa a laata a julɗo. Na anndi haala ka, ka hulni ka. Wo'in keddal ma be keddu ma heɓa a laata a julɗo. E to wooɗay, na a julɗo. Na mi julɗo, mi ɗo juula, mi ɗo suuma, mi ɗo waɗa kuuɗe Islaama fu, o na a julɗo. Ngam keddu ma yerday ma. Problème ɗon hakkunde ma be keddu ma, na a julɗo. A juula haa a maaya, yande darngal Allah sala julde ma may pat daliila keddu. Ko watta ba teddingo keddu kadi? Warti doole, warti farilla on. Farilla on teddingo keddu kam. Ɗo pat hakke ta'ana ma on bo. To, e nden accu ɗon ma, ko haa yikkugo a yikkana julɓe hayru, ta yikkan ɓe halleende. Yikkugo ni, gikku. A wanna ɓe gikku mboongu. Nden bo ko kala julɗo pat a tammana ɗum hayru. Sina mo sarri ma tan, kañum may ma a do'ana ɗum Allah sandu ɗum, Allah wo'in ɗum. Amma ta resu julɓe pat kalluɓe ɗo. Jotta ka na goonga ma wala, e jotta ka amana wala, e jotta ka budurwa wala, e kulninga. Goonga wala, amana wala. Mo wi ma? Nde a wala goonga, a wala amana, a tammi yimɓe pat na? Amana ka ɗon, goonga bo ɗon. Kulɗo Allah ɗon, budurwa bo ɗon. To, gacco amana wala ni, jotta ɓurna moto kilando ɗo pat dow amana on. Gootel gootel je goɗɗo ɗo huwana hoore mum dow moto mum halal. Ɓurna pat dow amana. Bangaarɓe sippata kusel ɗo pat dow amana. Na kamɓe ɓe soodi na'i may hattike. Sooduɓe hattike warta hokka ɓe sippa ɓe hokkita ɓe. Dow amana. Taxi, car, pat dow amana. Teele en te'ata rewɓe ɗon nder ci'e meeɗen ɗo pat dow amana. Saare jane su pat a tawa debbo te'aaɗo jo dow amana ɓe te'iri mo. An bo a wi wai amana wala. Jotta ka amana wala. An on ni laati a wala amana man. Annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam o wi, ko moy wi himɓe pat kalluɓe, kanko may ɓuri hallugo. Mo wi himɓe pat kalluɓe ɗo, kanko may ɓuri hallugo. Joɗa wai, kalluɗo kam a tamma himɓe pat kalluɓe ba maako, boɗɗo bo o tamma himɓe pat boɗɓe ba maako. Ko moy ko woni haa mum o tindinirta himɓe. Yaake feere Annabiijo sallallahu alaihi wasallam ɗo jooɗi. Sey gorko feere wari silmini. Nde o silmini, sey o wiyata: "Kay, ya Nulaaɗo Allah, sallallahu alaihi wasallam. Amma diina Islaama ka ngadduɗa ɗo, kay, diina ka diina hayru, diina barka, diina moƴƴere. Wari itti ɗabi'a keeferaaku ko woni haa nder amin no naane, goɗɗo nanga ɓinngel mum budurwa ya ira be yonki." Ngam ko waɗi o dayanaaka gorko, o irata ma daga ngel keccel dey. Sey to mawni fuɗɗi wurtingo, ɓe wiyata o ira. A holla mone, ko dalla Allah hokki mo ɓinngel debbo. E amay ka ko dalla daada ma dayi ma, ɓe mbaray ɗum daga siwa daygo ma. Nden bo daada debbo ma bo, no waɗi ɓe mbaray daada debbo ma ma, sakko debbo ma man fuu mbaraaka haa yimɓe acci, sina soyde hakkilo. To, kadi ɗo. Wato haa torrotirgo yotta banni ɗo, ya derɗiraaɓe julɓe. Yejjiti ko ɗon no wolwa nde mi waddi ka ɗo so. Ma heftin kadi. To, kadi amana wala ɗo, teele ɗo pat ɗum amana, derɗiraaɓe, accu wiigo wala. Yowwa, jotta mi hefti. Goɗɗo, Annabiijo sallallahu alaihi wasallam ɗo jooɗi. Sey gorko wari silmini. O wi: "Alhamdulillah, ya Nulaaɗo Allah, be wargo diina Islaama. Ka wari ka itti baale keferaaku je min mbaɗanno, konooji dow meere, naa haala diina. Holla ɓurotiral tan, ɗo yaha hona, ɗo mara, ɗo yaha hona, ɗo mara. Jotta ko mari pat, Islaama wari haɗi. Jotta kam yimɓe pat warti yimɓe hayru tan, yimɓe pat warti yimɓe aljanna. Alhamdulillah, be wargo diina Islaama." Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi: "Non non." Oya bo wari ɓira ba ɗon ɓerni ni, bana ɗon ɓerni ni tema. O silmini Nulaaɗo Allah, jaɓi silminaango. O wi: "Kay, ya Nulaaɗo Allah, jotta aljanna ka kam woodi mo naatata ka bo? Himɓe pat warti sey masiibo, sey sarru. Subhanallah. Kay, aljanna ka, aljanna ɗo kam, tammaay woni mo naatata ka." Sey Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi: "Non non." Sey ƴamoowo ƴami wiyata: "Kadi ya Nulaaɗo Allah an, oɗo ma wi himɓe pat warti himɓe aljanna. Ndaa o bo wari wi himɓe pat himɓe yiite. Pat bo a wi non non." O wi: "Ooho, garɗo wari wi himɓe pat warti himɓe aljanna ɗo, o hayruujo. O walaa sarru no foti pat. O yi yimɓe pat ɗum yimɓe hayru ba maako. Ni on. Ndaa tagdi ndi a yi jooɗi wi yimɓe pat kalluɓe ɗo na, o ɗon jooɗi bo, tagdi may ndi ɗon jooɗi ni hoore. A yi tagdi ndi wi yimɓe pat kalluɓe ɗo na, haa wuro Madina ɗo, walaa mo yotti mo hallugo, haa o yi o jooɗi ɗo." Subhanallah. Waato o hiitiri yimɓe ko woni haa maako. Na a yi. Kanjum kadi wi'aama, walaa saahu tilingu ngu Allah saahata tagdi mum ba to Allah hokki mo haali. Walaa ɗawre hallunde nde Allah ɗawata tagdi mum ba to Allah ɗawi mo haali. To haali yiddi, diina fuu yiddan. Hallugo haali ɗo haɗan diina fuu wooɗugo. Saɗa haaliijo, saɗa gikkuujo, mo walaa, ko toy narrataa be ko moye. A'uzu billahi. Haa nder Kamaru ɗo, haa nder Kamaru ɗo, mi yeccataa innde wuro man, min ɗon mari gaajoowo mo yimɓe jurmani, kaset maako ɗon sankiti nder leddi Kamaru ɗo. O wi jonta ɗo, zamanu jonta ɗo kam, o ɗon yaqini kanko kam, naange timtaay naatoowo aljanna daga fuude haa muude. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. To mi ƴooni innde maako ni ɓurna pat ɗon nana mo. O wi naatoowo aljanna, naange timtaay naatoowo aljanna. Amma nde woɓɓe feere anndaa ko o wi irin ɗo ɗo, ɗon siforti mo ɗo: "Hey, waaju ka sey wayne." Hey, wallahi o ɗon haqiiqa on bo, o wi walaa naatoowo aljanna jotta daga fuude haa muude. Allah ɗon anndini mo tagle maako? Tagle Allah ɗo ni Allah anndini ma ko moye yaake mum? Ko woni nder saare maako ma naa o annda. Mi wari min kawti haa moota, haa kar. Asee min ɗon haa kar gootal, mi anndaa, waato min ɓe wari haa Saɓɓal, haa contrôle haa Saɓɓal to min yiidi. Mi wari mi habdi, mi yaari mo haa saare am. Ɓaawo ɗon, mi ɗofti mo, mi wari haa moodibboojo feere haa saka wuro ɗo. Haa ɗon gonɗe min jooɗi, ngewta juuti, min ngaddi ka, min ɗon nana ka haa kaset ɗi maako. Walaa naatoowo aljanna lutti jotta. Muuminiijo luttaay dow duniya. Ni o wi'ata. Nde min ngaddi ka, Allah, ɓuri leer ɗiɗi min ɗon jokkira dow maaka, o sali waalugo dow non man. Haa min ɗon nder ɗon go, moodibbo feere bo wari. "A'a, way moodibbo, jaɓɓaama." Ɓe wubbindiri. Nde neeɓi min kontini haa débat amin. Sey garɗo kesum go naa anndaa ko min ɗon wolwa, o wi'ata: "Kaba wayne, moodibbo wayne." Moodibbo wi'e jooɗu, o wi a yiiteejo kam. Ta wi'a moodibbo wayne bo. O wi ɗume? En wi: wallahi ndaa mo jooɗi, o wi a yiiteejo. Naange timtaay naatoowo aljanna, jotta an fuu nder maɓɓe, a yiiteejo. Oya mo yinno siforto go, o sey waɗi siriw. To, waato no woni haa goɗɗo, to o njeenoowo ma, o yiɗaa ɓe wi'a wayne njeenataa. Wallahi to a wi, bana to a suñi mo yiite. Njeenataa ɗume? Ferwaay on tan. Suuno maako ko moye laata njeenoowo ba maako. Ɗo bo goɗɗo kam meeɗaay njeenu haa naywi. Ɗo ɗon nder tagle Allah. Ɗon wona haa gorko, ɗon wona haa debbo, meeɗaay njeenu. Sakko ma haa rewɓe, haa rewɓe ɗum ɓuri ɗuuɗugo. Haa leddi men ɗo kam, mi anndaa leddi feere. Debbo mo meeɗaay njeenu haa naywiri non non ɗo ɗon. Ɗon waaji nder men ɗo. Ko ngam woɓɓe ɗon reeda daga ɓangaaka, daga budurwa bo, ɓe meeɗaay gorko yaasi ɗo, haa rewɓe ɓuri ɗuuɗugo ɗon. Amma njeeno to a wi ɗum non, subhanallah, a takki mo yiite on. Moy mo jeenataa? To o gujjo bo banni man. A anndi na walaa mo wujjataa sey mo nanngaaka dey. Ni o wiyata. Suuno maako yimɓe pat laata wuyɓe ba maako. To yikkango julɓe jikke kalluɗe ma Allah hiitete kiita saatuka. Yikkan ɓe hayru, ta yikkan ɓe sarru. Haala hakke tana, ya deerɗiraaɓe julɓe. Yikkan ko moye mbooɗi. Ta latti bo a jogo kire. Laaru, luuruɓe ɓe yaafotiraay. To saali balɗe tati, Allah tikkani do'a maɓɓe be dewal maɓɓe fuu. Ngam wi'ama kala altine be alhamisa fuu, yaake maɓɓe hoorata kuuɗe men haa deftere mawnde. Nde ɓe sigata haa asama, sey yande darngal koo moye ɓe hokkita on deftere contrôle mum. Mo kuuɗe mum booɗɗe ɓuri ɗuuɗugo ton ma ɓe hokkira mo heedi yeeso, o jaɓra be juuɗe nyaamo, jaɓruɗo non fuu aljanna dillata. Mo kalluɗe mum on ɓe ɓuri windugo haa deftere kuuɗe bo ɓe hokkira mo heedi nano. O jaɓira gal ɓaawo, junngo nyaamo bo ɓe fiya haa ɓernde, sumpita i'e ɓernde, ya sumpita i'e suyre. Ɓe haɓɓa juuɗe nyaamugo be sallalu haa daande. O jaɓa deftere maako be juuɗe nano. To, kadi haa altine be alhamisa ɓe hoorata kuuɗe meeɗen ɗo, Annabiijo sallallahu alaihi wasallam ɗon suuma nyalɗe man. Nde sahaaba'en ƴami mo, kon dalla a suumanta altine be alhamisa? O wi ngam altine be alhamisa ma ɓe hoora kuuɗe am haa deftere mawnde. To, kadi waɗi mi yiɗi yande ɓe hoorata kuuɗe ɗo, min bo mi ɓedda dewal. Kadi mo yiɗi pat suuma altine be alhamisa, o yatta Annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko mo yeeɗitini sunna am, haqiqa o yiɗi am. Kala mo yiɗi am pat bo min wonda nder aljanna. Ni Annabiijo men sallallahu alaihi wasallam wi. Kala dewe men pat en laara Annabiijo huuyno, en waɗa bincike. Nonnon Annabiijo huuwno na, ngam diinaaji senditi jotta. Ɗariikaaji ɗuuɗi, qualité, qualité. To ɓe faydi ma, ndaa ko a huuwata a heɓa barjaari ɗo. Ƴamu nonnon Annabi be sahaaba'en huuyno na? Ngam o bari, o wi diina tammi senditugo geɓe 72 haa nder diina Islaama ɗo. Sika 73 be je woni be sahaaba'en maako. Amma kala mo woni haa selal may, sele may pat nder yiite jahannama. Sele feere, feere, feere. To, ngam may ta ɓe mantana ma kuugal dewal, a wubba ngal nonnon ɗo. Waɗu bincike, a waɗa recherche haa maajum. A faama Annabiijo sallallahu alaihi wasallama be sahaaba'en ɗo nonnon ɓe mbaɗi non na, to ɓe waɗaay non ta ɓadu. Na bana e wiyata wai, est-ce que Ladan Bilali setirino be haut-parleur? Est-ce que Annabiijo yehirino Makka be avion? Mufde. Jotta nga ladan wari setiri be haut-parleur, o sanja kalimaaji ɗi Ladan Bilali may setinirino na? Haut-parleur kana nga ɓedda yaarugo sawtu maako daayi on tan na, na kanjum wiyete bidi'a je Allah tikkani ɗo. Dewal wai haa a heɓa mbarjaari, a heɓa aljanna. Nden dewal man Annabiijo huuwaayno ngal, nder yiite ngal yaarata ma. Jotta ga yehi Makka be avion, sanja bano Annabiijo hijjiri be no ɓe tindiniri haa defte ngam avion on yaari ma na? Ɗon na haala baɗɗe meere na ka, na irin ɗo. To kadi en waata hakkilo. Diinaaji senditi ɗuuɗi. Amma kala dewal ngal ɓe yecci ma mbarjaari pat ta wubbu ngal. Abadan ta jaɓu. Waɗu recherche. A ƴama, a laɓɓina. Heedi ɓe a ƴamirta, to a tombi haa senditiɓe diina may, to yecci ma haa seɗɗa ɓedda halkugo ma na. Ahlu sunna, ahlu sunna, himɓe sunna, tokkooɓe Annabiijo wiyete sunna ɗo, laawol ngol Annabiijo tokki. Ɓe ɗo ɗon a ƴamata diina ma, ahlu sunna. Amma si naa non a nyanta haa nder yuure may fayta, yuure halkuye. To. Haa ko laarani jotta ɗo, wooɗugo haali, wo'inango deerɗiraaɓe haali. Goɗɗo feere, Annabiijo sallallahu alaihi wasallam o jooɗi be sahaaba'en muuɗum. Sey o wiyata jontaare ɗo mo Allah foondi ɗum wari silmini pat o goɗɗo aljanna. Wiigo non sey gorko feere wari silmini tan. Ɓe pat ɓe rufi gite dow maako. Lallay. Goɗɗo may bo ɓe ɗon anndi ɗum talaka, ɗo haa sera Madina man. Nyiɓaalo mum ma nyiddunga non. Walaa no wa'i sam haa sera Madina ton. Janngo may fay ɓe ɗon hawti jooɗi, sey Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi'i hannde bo, jonteeɗo mo Allah foondi wari silmini pat o goɗɗo aljanna. Ɓe ɗon jooɗi go. Wiigo non neeɓaay mo keenya gon Allah waddi fahin. Janngo may fahin yande tataɓre. Ɓe ɗon hawti jooɗi, Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi jotta ɗo mo Allah foondi wari silmini jonteeɗo fuu o goɗɗo aljanna. Mo heesi keenya be keenya bo, kanko on hannde bo fahin. Sey ɗon ɗon man, sahaaboojo feere hoosi décision. To Allah muuyi o kam, mi yaha mi waɗa balɗe tati haa saare maako. Mi laara no rewirta Allah, haa mi hoosa min bo mi heɓa mi warta goɗɗo aljanna. Jam, o yo silmini haa maako asiri. O jaɓi silminaago, o tawi o ɗo habda be baali maako. O jaɓi silminaago, o wiyata to mi luuri be baaba am, ɓernani am ɓernde saatunde. Mi habdi haa mi yaafotira be maako, o sali sam. Mi yiɗi mi majja o acca mi yiigo haa balɗe tati. Kadi ɓaawo ɗon nde go ɓernde maako de'itan, mi yaha mi tora mo yaafuye on. Amma nde haa ma ɗo, a yi'i ɗum ɗo wicciti ɓaawo Madina ɗo, a mi yiɗi mi nyukka haa saare ma to heɓoto ka useni. O wi, a dama ɗo kam woodi, o wurtini ɓikkoy. O vo'ini suudu. To, koɗo go wari nasti, ɓe mbaali, nde ɗaani itti arani mon, arani muuɗum. Waato ummi nangi, naafi ko naafata, ɗum janga Alqur'aani, ban no woowino kanyum kam. Beero maako je wari haa o laara dewal mum ka, sey o nana ɗo hara tan, kor, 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 kor. Haa weeti laaɓi tan, sey rewɓe wiyata ɓikkoy, "Yehe findine baaba mon, weeti." Ɓe wari bam, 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 "Baaba, baaba, weeti." To, ummi, o simtiri, o wartiri. Bako haa o yaha ɓaawo suudu, haa o nanga, o wiya ka naange fuɗi ɓooyma, bako haa o juula. A'a, jango bo nonnon fay. Faɓɓi jango bo nonnon. Kay, o kam. O wari o wiyata beero, haala mi wiino ma haala baaba am ɗo, astagfirullah, Allah mi tuubi, Allah yaafam. Mi luuray be baabiraawo am. Amma an ɗo balɗe tati Annabiijo seedana ma aljanna. O wiya mo Allah waddi jotta ɗo pat ɗum goɗɗo aljanna, sey an man a vangita. Mo Allah waddi jotta pat haa balɗe tati, o mi wara mi faɓɓa haa ma, mi laara dewe ma, min bo mi hoosa, mi yaha mi habda min bo, nde go mi heɓa Allah waajibina mi aljanna bana Allah waajibini ma, Annabiijo sallallahu alaihi wasallam seedani ma ɗo. To kadi amma mi faɓɓi nder balɗe tati may ɗo, to kadi alhamdulillahi. Kadi na yi dama no laɓɓino o wiya mi tawi min may ma mi ɓurete dewe kam. To sey o wi yo kadi amma to yi'a kam mi yi'ay. Amma nde go woodi je yi'ataake bo yeccam le. O wi to beero am na a yi'ani gite ma ɓikkoy ma, sey to ɓe findini ɗum on lawa wara findina mi haa weeta laaɓa tan. Na yi dewal ka a taway ɗum. Ɗoyɗi ka a tawi, amma a taway dewal kam. To, o wi a an ka hiimo ni nde go tampata, ndiyam lammata meere dey. Tampata. O hiimi ɗo ma da ker o heftiri, o wi yo. Annda gootel ka ɗon haa. O wi na. Ko toonya nde nde yeere on goɗɗo toonyi yam. Waato to mi wari waalugo, mi toranan mo yaafuye. Allah mi yaafi toonyiiɗo am ɗo. Nde ni a wi do'a toonyaaɗo jaaban, min ka do'a hayru on mi do'anta mo. Allah ɓaŋgiiɗo yaafu mo, Allah anndutu mo, o acca toonyugo tagle Allah. Ko maaraawo goɗɗo fetti am de mi waaldata be mone maako. Wallahi mi toranan mo yaafuye haa Allah hiddeko mi ɗaana. Ngam min man ma mi anndaa ko mi toonyiri goɗɗo. Mi meeɗay waaldugo be kire goɗɗo haa ɓernde am. Anndaa kanjum ka nde go, sinaa non kam min kam mi anndaa. To, oɗo go sey hooti tan, nde o hooti, o yetti Annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Nda no min waadi be gorko go, amma nde wi'an mo, nda no o wi'am. Amma sey nde ɓillani mo. Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi'i e, ba o wi'i ma may nonnon. Laaɓugo ɓernde haa wuro Madina saɗɗu mo yotti mo. Kanjum Allah yerdiri mo, waajibini mo aljanna. Haa ɗon ɗon non Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi'ata, kala dewal ngal a rewiri Allah pat, walaa ko tammi teddugo dow kilo ma yotta ko wooɗugo haali. Ko a anndi a rewiri Allah haa dow duniyaaru pat, mbarjaari wooɗugo haali ma ɓurata teddugo haa dow kilo. Allah hokku en haali booɗɗi. To, jotta bo non enen bo, moye fuu ɗo yaada be mbondi mum, min to goɗɗo toonyi yam yi'an dey, mi kam. Mi anndi na mi waawata munyugo sam dey, mi anndi no ɓernde am wa'i, mi walaa irin toonyam mi acca ɗum. Kay. Jango ko mi esata. Toonyi yam kam. Waato illa watita haɓɓura ko o toonyiri ma. Forti en faɗen kalluɓe tan sinaa mo Allah laɓɓini. En faɗen kalluɓe, warti to goɗɗo toonyi ma, min kam mi toonyata, amma to goɗɗo toonyi am yidan. Waato o tefa mo a mayda a heɓay on tan. Mo on timmida on aɗo tefa a heɓay. Na a nani yerdaaɓe Allah kam waaldata be kire goɗɗo. No an bo to meere goɗɗo langiti ma, mi tammi haa a maaya to a hakkilay o kam. Meere non o langiti ma. Ɗo kam, ngeendam ma fuu o kam a volanta mo hayru kam. A do'anta mo bo hayru. Na non Allah wi'i en wona. Woy to yiɗi yam ma mi yiɗi ɗum. To wanyi yam ma mi wanyi ɗum. Hey ngamu, non ɓe wi ma na? A wi bo a yiɗi aljanna. Na to ɓe yecci o wi'a kay ɗo ka sey annabo'en ɗo ka tawa. Yo annaboojo yiɗi aljanna, an ka a yiɗa ko? To ka ɗo ɗo. Inna Allaha ma'as sabirin. Allah ɗon wondi be muyɓe. Wala ha Allah vi ɗon wondi be kafɓe. Kafɗo, mo wala muyal, Seyɗan o wondi. Atta'anni min Allahi wal ajalatu min ash-shaytan. Waato, muyal ha Allah ummata, kafal bo ha Seyɗan ummata. Amma nden goɗɗo haɓana hollugo, min mi kafɗo dey, min mi wala muyal sam, mi andi hoore am no fayi. Ɗume hoore am no fayi, a nato yiite tan, hoore ma, ça fait quoi? A nato yiite tan, mo wala muyal pat nato yiite. O Seyɗanjo ko. Allah ɗon wondi bo yimɓe a wi'a oya a wala muyal. Laaru ha Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi, "Kada al-halimu an yakuna nabiyyan." Seɗɗa ko muyɗo laata annaboojo. Seɗɗa ko muyɗo ka laata annaboojo. Allah ɗon wondi be muyɗo, an bo a wi'a to toyi ma ni, en même temps a waati tan, a sallinan ma no o waɗi may. Ɗo ka paɗɗan ma a kalluɗo, a heɓay mo a mayda. To ɗo ɗo en waata hakkilo ha gondal meeɗen ya deerɗiraaɓe julɓe. An kam, wuro pat tindina ma be voɗugo haali. Fa quartier ma fu. Wayne ni goɗɗo wi'a o toyi ɗum ka o suwi kusel maako ha yiite. Wayne ka toyata, sey ni ɓe toya ɗum. A habda no wa'i pat quartier ma pat ɓe wi'ana ma non. Ngam won mo ƴamino Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, no mi heɓtirta mi boɗɗo? Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi ƴamu keddiraaɓe ma. A ƴama ɓe a ummidi, ɓe andi ma daga fajiri, daga ɓingel. A ƴama en a en. A feera da be kala gooto fa a wi'a mi tori Allah, mi tori ma. Semtu Allah ta semtam, hulu Allah ta hulam. Useni mi boɗɗo na ko mi kalluɗo? Majorité no ɓe wi fu nonnon a woni ha Allah. Na jooɗa ƴukkina o mana hoore ma, min haali am boɗɗum, min mi toyata, wan, wan, wan. O ka warti a ɗo yedda Allah on fayi. Allah wi, "Fala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu biman ittaqa." Ta senne ko'e mo be hoore o wi'a min mi laaɓɗo. Allah ɗo andi ha laaɓɗo woni dey. Be keddiraaɓe bo. No ɓe seedani ma fu nonnon a woni ha Allah. To, ha ragare waaju men, laaru yimɓe yaake feere Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam ɗon yaada be sahaaba'en. Sey ɓe wari ɓe tawi habrire ɗo waali kombi laawol. Ha habrire je waali ɗo, sahaaba'en woodi mo ɗon andi yaakeji mayɗo man, o boɗɗo, goɗɗo hayru, ɗo enɗa julɓe, o ɗon yiɗani julɓe hayru. O ɗo vallita. Nde ɓe mani mo banni, Annabiijo wi wajabat, waato wajibi. Ɓe waɗi siru. Ɓe yehi, ɓe yehi fay. Ɓe tawi habre feere bo ɗo waali. Ha habre ɗiɗaɓre waali nde go bo fay. Ha sahaaba je ɗon yaada be Annabiijo woodi goɗɗo bo fay ɗon andi goɗɗo joomu habrire may. Kalluɗo, o yiɗa julɓe sam. Ko torrata julɓe tan o waɗata. Nde ɓe yecci haali maako banni go, sey Nulaaɗo Allah wi wajabat, wajibi. Sey ƴamoowo ƴami, kadi ya Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, habre arandeere ɓe yecci voɗugo haali maako, a wi wajibi. En wari ha ɗiɗaɓre bo ɓe yecci hallugo haali maako, a wi wajibi. Ɗume on wajibi? Sey Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi, joomo habre arandeere ɗo ko o maayi, ɓe wajibinaay mo duumugo nder aljanna. Sey nde jotta on mani kuuɗe maako boɗɗe ɗo, o ɗon nana bo yaake may. Yaake may on Allah windani mo dow o duuma nder aljanna haa foroy. E nonnon mo ɓaawojo ɗo bo, ko o maayi Allah windanay mo o duuma nder yiite kam. Amma ɓe ɗon yangita mo, ko o maayi. Amma jotta nde on ɗon yecca hallugo haali maako ɗo, yaake man on ɓe wajibini mo dow duumugo nder yiite haa abada. O nani bo, nanu, nanu, nanu ni, nanu kuuɗe ma. Kanjum to a boɗɗo ɗo, na haa mbondi ma, haa ngeendam ma tan, haa ɓaawo ngeendam ma to ɓe mani kuuɗe ma boɗɗe ni, aljanna ɗon ɓedda, yaake may bo a ɗon nana. To a kalluɗo bo, wayne ka tammay no maayante ma. Wayne? Oh, rawatu. O ɗo yiida jotta. Wallahi yaake ma o ɗon nana. Ɓaawo o ɗon nana go ɓe ɓeddana ma yangada je wala no sam. Dalila ɓe yecci haala kuuɗe maaɗa ɗo. Ngam man en haɓana mboondi. Mboondi ɗo, ko ɓaawo waade ma mboondi ɗo tokka ma. Hallende bo, ko ɓaawo waade ma, hallende ɗo tokka ma. To, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haa ɗon tan ni.